hian min duat lo riau mai a. Ka mut a chhuak lutuk a, min ko pawh ka lo hre lo ṭep alawm. Khawchhak Burma ramri aṭangin kan rawn kal vang vang a, a hnuhnung lamah min han ko chu nia. An ti mak ve khawp mai kan hruaitute. Le Farkawn bial report i ngaithla ang u. Report petu Pi Rualkhumi nihna Secretary. Bial hmeichhe pawl hruaitute, Chairman Pi P.C. Lalhmangaihi Vaphai, Vice Chairman Pi Lalremthangi Samthang, Secretary Pi Rualkhumi Vaphai, Assistant Secretary Pi Lallawmpuii Farkawn, Treasurer Pi Lalthamuani Chawngtui East, Finance Secretary Pi Lalhruaimawii Thekpui, Bial hmeichhe pawl adviser te, Upa Lalrinawma Chawngtui East le Upa L.C. Lalramenga Farkawn te an ni. Bialtu Pastor Reverend Lalnunzira Mamit a ni. Chuan bial dinhmun, kan bial chhungah hian branch pakua kan awm a, member hi 386 kan ni. Kum 2025 sum dinhmun hetiang hi ni. Central budget neih zat hi cheng 85,000 a ni a, special budget motor leina hi cheng 5,000 a ni a, bial budget hi cheng 70,000 a ni a, kan chhung tlak vek thei a ni. Tichuan, buhfai ṭham sum hmuh zawng zawng hi cheng 4,97,975 kan hmu a, cheng 2,72,685 kan chhung a, missionary pual buh ṭham donation hi cheng 39,740 kan hmu a, cheng 35,980 kan chhung a, tichuan headquarters building puala hmeichhe member tinte hnena thla tina khawn kan thawhkhawm zat hi cheng 29,110 a ni a, tichuan kan chhun zat hi cheng 27,400 a ni. Tichuan missionary pual inkhawm thawhlawm hmuh zawng zawng hi cheng 16,896 a ni a, cheng 16,896 kan chhung bawk a ni. Tichuan thlarau lampang ve thung, thlarau thianghlim harhtharna dila ṭawngṭai beihpui thlak awm ni khama hmang thei hi branch panga kan ni a, tichuan Pathianni zan inkhawm ban apianga thlarau thianghlim harhtharna dila ṭawngṭai rualna hmang thei hi branch pasarih kan ni a, tichuan Kohhran Hmeichhe Ni Rising Day-a Kohhran din chhan sawi rual thei hi branch paruk kan ni bawk a ni. Tichuan bial chhunga buhfai ṭham ṭham tam te, pakhatna Pi Lallawmsiami Vaphai, kg 520, a sumin cheng 10,400, pahnihna Pi Lalruatpuii Samthang, kg 392, a sumin cheng 7,840, pathumna Pi Lalropuii Chawngtui East, kg 312, cheng 6,240. Tichuan kan bial chhunga hruaitu kum 15 ni tawh chawimawina dawng tur hi tun ṭumah chuan kan nei lo va. Tichuan kum 2025 leh 2026 ram pum hmeichhe inkhawmpui inkarah hian vanduaithlak takin member boral pali kan nei a, chung mite chu Pi Laldawngliani Samthang kum 48, Pi Hmangaihsangi Samthang kum 28, Pi Chhawnkimi Chawngtui East kum 81, Pi Lalhmunsangi Farkawn kum 62. Tuna a hming, kan member boral te kan lam rik rual khanin, theihtawp chhuah a, kohhran tana, ke an penna te, an rawngbawlna te mitthla a lang uai uai mai a. Branch leh bial chhung tan an ṭangkai em em mai a. Kohhrana hmahruaitu an ni a, a ṭhen te chu kum naupang te te an ni a. Kan kohhran, kan bial chhung hianin kan chan nasa em em mai a, pawi kan ti a, tun ṭum khawmpuia sunna hun kan hmang mai tur hi hrehawm kan ti a, khawmpui kal peih tak tak te min han boral san a, Pi Hmunsang phei kha chu kumin January thla a boral a ni a, khawmpui kal an peih zia te le, mahni branch a bial chhung tan te an ṭangkai zia te kan ngaihtuahin hrehawm kan ti a, a hming kan lam rik rual pawh khanin mitthla an rawngbawlna le an thil tih, kohhran tan an thil tih ṭhat te a lang uai uai mai a, hrehawm kan ti a, kan lung a leng tak zet a ni. Kha zawng kha Farkawn bial aṭanga report ka pek theih chu chu ni e, ka lawm e.